मालिक हमरे का का कहि गए रहे, हम कुछ जान नाई पाइत है। यही मूव गूब के रहित है, 1 घंटा से बैठी हन। और दियरो होन जात है, मैं खइको बनावे कइहाँ, के जाने कहाँ डोलि गए, हम्मे का कुछ सरसामान दइ के दे गए। आ यहाँ दारी जार हमार जियरा जा रिया है। तो मैंने कहे कि बनाओ, लड़का लड़का याद धई दीन। तब पूछे मैंने का का बनावे के, तब कहिन कि जाओ चाहे तरकारी बनाए डालो, चाहे जौन बनाए डालो। तब चाहे जौन का तरकारी बनइबे, अब बताओ हाल। चलो, याके तो तरकारी बनाए डरबे। अब ये कहिन हा, यहाँ का हम नाहीं जान पाइत है, कुछ हमरे ध्यान नाहीं आउत, याके तो तरकारी कहीं तो जियत नहीं मेरे। और यहाँ का पूछेन हा कि यहाँ का का करब, तब कहिन यहाँ का भर दिहो। तो यही नाहीं जान पाइत है कि केकरे भरे खे यहाँ का, केकरे भरे खे। कोई नवो नाहीं बताई गया कि केकरे भरे खे। घरा में बहुत जने हैं, टोला मोहल्ला में, गाँव जवार में बहुत जने हैं, लेकिन अब कोई नाव बतौती तब तो जान पाइत। वैसे तो बहुत मर्द मेहरारू सभे हैं, लेकिन अब कोई नाव बतौती तब तो जान पाइत कि केकरे का भरे खे हमें। जिउ उकताय गा हमार, के जाने कहाँ चलो गए हैं। अब हमें फोन करके पूछे ही पड़ी कि केकरे भरे खे। नाव बतौती तो जाने, नौवे नई बताई तब का हम फोन करके पूछी। पूछी केकरे भरे खे। अब भाई कोई दूसरे के भर दी तो कहिहैं कि उनके काहे कह दियो। कहाँ धरिया है मोबाइल, ना उठावत हमारी सती। जो जरा ना हो। हेलो, हाँ, कहाँ हो? घर का ना आवे खाए? अब्बे आइत है, अब्बे आइत है करत हौ। सारा दिन बस खाली टहरे ही रहत है तू का, और कोनो काम धंधा नाई है? बतिया बताइत है का हुए, बतिया बताओ, बतिया बताओ। हुए बैठे हैं खाली में बतिया सुनी है का हुए? ये जौन कुल लाए रहा सामानवा तो भाई ना, सुबह रहा कह रहा संझवा कइहाँ बनावे के कुल। तब वो तो ये कहे रहा, ये भटवा कहे रहा कि तरकारी बनाए डारेओ। तो याका जाए था हम आलू अउ भाटा काट डरबे, बन जाई तरकारी। लेकिन यही जवन लायो रहा, ये मिर्चवा, यही मोटकना वाला, तो ये तू कह रहा कि भर देव, तो केकरे भरे खई ना जान पाइत है। तू हमें पागल कहबो? हम यही शायद घर छोड़े जाए के नइहरे। तू हमें पागल कहत हो? हाँ, तब का, बता, कहाँ बतायो रह केकरे भरे खाए? आवत हो? ठीक है, तब आओ, तब बताओ। ये हमें पागल कहिहैं, अपना नाय पागल है, हमें पागल बतावत है। अपने कह गया है सुबह रवा की भरे खैया का। ठीक है, आओ, आओ, तब बताओ, तब तेरे भरबे। हाँ, आओ। मैं पागल बउरही कहियो तो यही साइत नइहरे चली जाब, तोहरे आवे से पहले ही, जाने रहे हो। आ जाए के अपने बप्पा अम्मा से बताइब कि हमें पागल बउरही कहत है, हैं? ठीक है, आओ, नहीं जाइत है, हाँ, आओ। आवे दियो, तब बतावे, तब बनाई कुछ। का होइल? का होइल? पागल रहे का हो, चिल्लात रही फोनवा पे यहाँ? का चिल्लात रहन? फोनवा केहन तब नाई सुने कि का पूछन ना। तोर बाप महतारी का सिखाई पढ़ाई ना तू का? हम बाप महतारी, हम नैहरे से बहुत सीख के आन रहा। जगह सीख के तू सहुरवा, यही तो हन तहा सहुरवा। तू हमें पागल बनाया हो, तोहरा घर आन तब से बउरही है, बउरही। ई का कहत रहू? तू सुबह का कह रहा जब लेके आ रहा दियो? हम नहीं कह रहा कि तरकारी बनाया हो या का भर दिया हो? अरे पागल महाराज, तू का इनाय क्या करा, मसाला, मिर्च मसाला खूब बढ़िया खटाई पे पीस के एकदम से एमा शीशी भर दो भरुआ, वो तेल में डाल दो। यहाँ करा पागल, तू का ना सिखाए पढ़ाई ना बाप महतारी। कि तुम हुआँ जाओ तो का की हो? पागल हो, पागल कह रही हो। भर दे, हाँ, भर दे, के भर दे तू। तो तू जब अपना रिश्ता दिखावा तो तू ही कहे रहा, हमें भरुआ नाहीं कह रहा, कह रहा कि मिर्चा भर दिहो। तब जब तू ये कह रहा, "ये मिर्चा भर दिहो," तो हम नहीं जान रहे कि केकरे भरे खे, हमें नाहीं पता रहा। और तू का हम नाहीं पसंद है, पागल बउरही है, तो यही साइत जाए के नइहरे। तू अपन जाके तो करो, खाओ जाओ, कहूँ बात ना उठाओ जाओ। अरे अरे, बउरही तो कहाँ गई हो? नहीं, नहीं। कोई जाए तो ठीक है, जाओ। हाँ, हम बदल देबे। हाँ, तो। हम बदल देबे। हाँ, तो बदल दे। हाँ, कोई मिल जाए तो हम बदल देबे। हाँ, तो मिलत है। हाँ, क्या मिलता है? चलो, मैं बदल दियो। हमार नंदोई है, अपने बहिनी के यहाँ लाओ, अपने ऊपर बैठाओ और मैं अपने नंदोई के ऊपर बैठाओ। पगली के नहीं कहीं, पागल तो बहुत ज्यादा पागल, मार दी फूट दे भूंगा भाई, पगली के नहीं कहीं। नाहीं पसंद है बहिनी तो। अब पहले भाई भाग गई, गुस्सा लगाओ तुम रे। ठीक तो ही। पहले बताइए, अब पहले भाई पागल बउरही के नहीं कहीं। आय? ई कहन हा कि अपने बहिनी के से बदल लियो, तब कि तो बहिनी इनका ना नीक लागत होई है, नाहीं नीक लागत है, हमरा लागत है। हमार नंदोई तो कहत रहे कि सरहज तू बहुत नीक लागत हो भौजी, तब मानो इनके बहिनी इनका नाहीं पसंद है, इस नहीं बदलत है। हाँ। अब काल आए तब पूछबे इनके बहिनी से कि तोर भैया तोका नाहीं पसंद करते हैं। हाँ, अब पूछबे काल।